चलो चलो कुबरेश्वर धाम, चलो कुबरेश्वर धाम। झट सालो, घर ती बाहर निकरो, मात्र 3000 रुपया में मंगलनाथ, चिंतामण गणेश, उज्जैन, कुबरेश्वर धाम, नई नई जगह लई जई रहा है। 3000 रुपया। सांवरिया टूरिस्ट बस, झट सालो झट, धर्मेन सेठ री बस। अरे झट सालो, आपणे गाम री बस है। अरे प्रीतेशा, थारी बस है कई या? अरे म्हारी कोनी हो, मु ड्राइवर हूँ। आपणे धर्मेन सेठ री बस है या। अच्छा, धर्मेन सेठ री बस है, तो लई जाई री कुबरेश्वर धाम? हाँ, लई जाई री। पैसा? पैसा दांगा के, फ्री में थोड़ी आंगा, 3000 रुपया लई रहा के? हाँ, हाँ। वाह, दांगा, दांगा। और कई आयु कि नी आयु? हाँ, और है नी, 50 एक जणा, 10 एक जणा तो आपणे गाम रा है, 50 एक जणा बाहर रा है। वाह, वाह, बुला आपणे गाम रा कर दिया आगा। वणी में थी पांच जणा नटी गया, वणा कई काम आई गयु तो वी नी आगा, पांच जणा दूसरा ने लेणा यार। वाह, वाह, कोई न कोई आवेज गा। अरे नाना, या बस कुबरेश्वर धाम जागा कई? हाँ, जागा नी। ए नाना, मैं पहला टिकट बुक नी करे रे, मने बेवाड़ लेगा कई यूंज? हाँ, हाँ, बेवाड़ लांगा। वैसे ही पांच जणा सीट खाली है, बई जाओ। अरे नाना, पर पया कई लेगा का रे तू? काकी, पया 3000 रुपया। ओ बाप, सीहोर जावा रा 3000 रुपया? का नाना, एक जणा रा है कि दो जणा रा? ओ काकी, 3000 रुपया एक जणा रा। ए नाना, मारा ते एक नानो भी है रे। क्या गयो मारा नानो? पीरिया, ए पीरिया, क्या रह गयो? अरे साल रे, झट साल, क्या रह गयो तू? हाँ भाई। अरे नाना, यो नानो भी है मारा ते, एरा तो पैसा नी लेगा? नी काकी, लेणा पड़ेगा एरा, लागेगा सोरा पैसा। आखिर यो भी आखी सीट पे बेगा के। ओ माँ, क्या 3000 रुपया में ते दो जणा थोड़ी आई सको कई? आखी सीट अड़ूंगे यो। ओ बा, थान बोला रे कने, बाजू हो थी, बात करवा दो मने। ओ मैं पहला टिकट बुक कर रखी है, मैं थान पे तो थोड़ी गई। ओ बा, मालूम नी थी, नी तो मैं करे लेता। हाँ, करे लेता ही तो। ए नाना, ना बांध बाजू कर। अरे बाबा, थोड़ा कहीं आई जाओ यार। अरे यार, दई दो यार, अंकल जी, देखी लो यार, थान हिसाब थी, पया कम है यार मार पे। हाँ? नी रे नाना, नी बेवाड़ूंगा, मां लई जाओ, एक जणा ने बेवाड़ूंगा 3000 रुपया में। ने आखिर अणी में गुस्सो करवा री कई बात है यार, 3000 रुपया लई रहा, सही लई रहा मैं। सणा मंगलनाथ, चिंतामण गणेश, उज्जैन, कुबरेश्वर धाम, कतरी जगह घुमाड़ रहा यार। ने फेर ते भगवान रा दर्शन करवा ते पैसा में जीव भर रहा है। अरे नाना, जीव नी भर रहा, भगवान रा दर्शन वाते मैं सब खुश हां, पर कई करा, पया कम है मार पे। दानकी करीन पूरू कर रहा घर रो खर्चो ही। अरे तो मु भी दानकीस कर रो हूँ यो, क्या मु कई, मारी बस थोड़ी है के, धर्मेन सेठ री है या। ए नाना, देखी ले रहा था हिसाब थी। अरे नी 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 यार, मार ती नी यार, थे वणा धर्मेन सेठ थी बात करता तो भले ही, पर अबे मु कई नी कर सकू यार। वाह चल ठीक है यार, मु कई तर न कई तर पूरू कर दूंगा, पर ले साल देवान मने। हाँ बो बो यार, कई जीव बड़ो थे पया में, कुबरेश्वर धाम जाई री रे बस ने, कत्ता धाव झूल लो थे टीवी में देख, कत्ता देखता। हाँ नाना, फ्री में आई ढूंढनी पड़े। हाँ, बैठो, बैठो, बस में बैठो। अरे, कतरीक देर वेगा, साले कोनी झट। ओ बा, बस खाली तीन सवारी और सईजी री। अरे, कदी आगा यार? कर प्रीतेशा, कुबरेश्वर धाम वाते बस खाली है कई? हाँ, है, है, बो, बो, दो ही रह गई। हाँ, दो ही आई रहा, नित कहीं जाके देखवा ना आयो के मु। बा, बो, बो, 3000 रुपया एक जणा रा। हाँ, पैसा मत उतार, पैसा दे दांगा, मेरे ही खर्च खाऊ कोनी। अरे मालूम है, तू घणो एबलो है। अरे साल, बस स्टार्ट कर, कतराक जणा और रिया? ए यार, एक जणू और रही रू यार। छोड़ यार, एक जणा वाते छोड़। साल। अरे रुक रुक यार, धर्मेन सेठ कीधु तू एक जणा ने और लाऊंगा। चलो, आई लागो थे लाइन में। भाई, भाई, मैं भाई, मैं भाई। कर सोरा, अबे लगी नहीं रू, पासे में सोरो उबो। जा पासे जा। ओ माँ, मन मालूम नी थी, यो थाणा ते अतरा दूर सेटी सेटी उबा थे न। हाँ, जा पासे जा। रही जा हो ना, उबो रही जा। चलो, चलो, कुबरेश्वर धाम, चलो, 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 चलो। हाँ, चलो, चलो, कुबरेश्वर धाम। चलो। कर प्रीतेशा, ए मारे आणू यार, कुबरेश्वर धाम जगह खाली है कई? अरे हाँ, है, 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 तू तो झट बे, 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 3000 रुपये मात्र। हाँ, दे दांगा, दे दांगा। चल, तू भी लाइन में लाग। ए, मारा दादा प्रीतेशा, क्या लाइन में लगा, पासे जगह ही कोनी। ए, जगह कोनी, बाज ने आज उबो रही जा। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो लाइक ने चैनल सब्सक्राइब कर दो ना। आप रे भाई भी अबार धाम चालती है ना, कुबरेश्वर धाम जावा वाते। ये घणो बढ़िया, मैं भी जाई रहा बस में बईने बस। ओए रे, मु भी जाऊंगा कुबरेश्वर धाम। जय श्री महाकाल। बोलो कुबरेश्वर धाम की जय।